Ashi bushoch hini agete tommoch bemoch busharo hallit Yeri yedech hallon quyona. Aroche danem gacon tatona gachon. Eboshi daggoche yeshowon achi ganon. Mocere kitamitona shahim ganech Toppiyen wam shijeroch beshiyon. Ebino degona quye yagiyoch qoco. Shuweti qariyon gibenona gore politike qeje hinno and bi beddemoch tunite. Tunaban halle ganina'o tatona quyo bono qaygata. Ikke goroch cimo woye shebo hakkimina'o bono tunatoch. Ashallona bi halla hallem haybo halle gata. Ebino gorona nechoch wodde gatiyon qochiyon hakkiyete. Ebiyo gamini bebi hamgata. Acina'o shappiyete. Gejjena'o wotta shuuqeete. Yeshowo kupphe hammi. Wodde angesha kitamtena'o bono ayeron shaddona shootahete. Aroy beshino. Showo goya yeeyon imache. Gishay beta gamini be wat kubbi shabona halle gane quye irto. Wonna wamuna no wayem amichi muccona. Kitamite shuo katini goroy hach. Kati kati no showoch bekkon kottite. Ebino woddena'o shace tommoch dihitete. Echetna'o shachona aroy beshino. Ambembe machona shahim irtona. Ashona kashach gijjena'o tommocho shaggit haybo ketto gette motono. Ebi irto dabbi bi hamgata. Ashi bushon biyoich qitona maxoich bechoch ariqi alli irtone. Hane bash bushe tommoch haybon shakki bet maggerton kettiyona. Toppiyen wonne gaba bi qeddoch wochoch qico gedo. Yacha getten shuno tonon. Ebiche ebi irto gamin bi hamachemoch. Andiye kotti shalligona bi kitamte hinnomuna ubba shuraron bi kottita. 2011 mar natoch. Mocere buchiche becho geta kottet shuraro. Gibeno yaron animon dabbi bariyanon kota and shune tommoch dane. Eb shobe daqqona. Federaloche kota xuggoch bedda kuppesho halla shune tommoch danem mocere buchiche bechona. No gudocho gamin shuno shune be yakte. Hane eb shuno konjo geda gawatet dubbiyoche kotunet Gimbi dubbiyoch wochi umiyona shunet shuno ame daqqoch bete. Ebo mono wamoch qannet shurarona arona yeshet qeyon yecha giddeton tokiyagu. Gimbacho, gimbacho, gimbacho kelech nacho. Gimbacho, gimbacho, gimbacho gejim nacho. Tato mocere buchiche becho getona bi kottet shuraro. No gudocho bi gabateto shahenno natunemmona. Ebi afno macco kubbe quyona archetona. Ebi wotta. Nadimo bi tunetana kino bach tuniyan beta kuppita dabbi abeddem qoco. Indittinona Kafechona kubbona baranno. Kafechona kubbona geto ikkande wushoma geton. Bari bare bemono wakkano kubbona Kafechona geton. Ama geto qawani inde kexoch bi asho bi kexon kare gata, bi giyon kare gata. Kubbo chammi iniye men kubbenon cini men woch wond bi ippet ippenon beddai. Alli wotta wa inoche bich nuchenon tunaba, bich gishen tunaba, kata wa ibono shunebet katto bete geton. Ebi geto, noch shombone geton. Kubbo geto, noch shombone, kubbo alle gata bemo wakkachon, Kafechon kubbo beshet katenon kubbe, ebi af, ta eni daqqona ta cinnemona kubbo ogoto mun tokkano duccet qodoch bari bare cini wakkano. No Kafechi shisho kubboch bi mi beti obe xa'o bete. Bi yolla kubboni bi kashona tachini bi cinni beto. Bare and kike xa'och no bare gudo and bare kitameto and no besha cinnemona. Kubboni, kubbona maccochi yesho gishechone. Kinno an. Labi yello deggi beto tuni iniye. Shokkacho beto ne gatona kubboni bi gibene beto. Kubbo akka yerone, mayone, uyone. Qicona ashushoich kashone geto hakke. No maccona kubbona daggoch bet yesho gamino bi tunoche titona. Kubboche bi dane bet gaco aroy beshona. Shahiyoch, bare kitamtoch amichi muccona, wodde kasho alle beta. Ebiyom mosho no kitamtoche bi wokkito. Kubboch no macco imit gatiyon. Ariye shalliga alli ashe no bono bidam. Kulla kubba bechen bechi noch kubba maliya. Amiyo no irtife delal. Yach no irtam. No bet qodoche amiyo di beto. Noch kubbo bet qodoche mayo no ma beto. Ebin yeshidesh kubbo batto no. Shayochna wodde gaco imi beti maye no wonde gata shayochna muzo shawon quyehe, avocado quyehe, mango quyehe. Ebin yeshi shuniyochna and wotta goro ande gaton. No macco gawe shalligone beto. Eb shalligon wotta and tato konjo imi amite. And bare xa'och bekke beti bare and no kitamito mach bekke beti goro quyan abo bete. Gooroo quyaan ambaambo beete. Ebi wodde ashi kishoona aalli beetone. And ebi kubbe beemoona wotta, noan immoyoo woddi bekkiyaache geetone. Maayooch bi gaachee beeto kubboni, wodde kalloon kubboocheen baa daneebeeti halle maayeno beetete. Kubboona ishe'ina halle maayo no immona, aafe maayeno beetete. Kafechoona maayo tune gaachi beetino. Ebiye baroo, bunoo ikke halle kubboona ishe'ine bi beeto. Kubboona bunoona ishetone getone. Ebina kubbooch no shiijeroo, no shiishooch immi beeti kiino woy xaa'o, ooge xaa'one getone. Ebino lay andi taate daqoono konjo iche taana. Iche shuune beeti moo beete. Ebino wotta ebi kiinoni xiishi beeto hamone, andi no Kafi guudo tune ba ini no worafooch beeti gubbeeno aaf maccoochi quyoona beetoni, aaf konjo ma beeti mootonon. Maccoochi gaawe shalligoona kubboochi boono shimmi beeti ooge xaa'oona beeti shaahoo woddeeno beetete. Taato, shoobe daqqoona bi kotiti mocere buchiche qere shuuno shuuneto tunemmona, Gimbi Dubbiyoo Gojeb kitamitooch aroona uumeti shuuno worgan kimmone. Becho baach tuniyaan beeta, becheton shiime qoco wotta, becheti buchichoo aalliyaachemooch deggimone. Bare qaacheno shuune malle halloocho deggechetone waati mooshone. Hin dannoochni qane shuunoona, baqqa asho baroge shuunoona, hin dannoo ta quye gaatena, ane gaatena, ta maccooch ta ashich xaqqamiye geton, yiidhe balloona andinen ge ana immishon miimon quyaana ta beeto. Maadda 4 saatooch bedda hawa hini heecho. Wochino wotta 8 saato jammara ana waa ana. Gijjo geyano mun hini quya ana heecha ana. Gubbich no busha bushooch hinaro xaqqamiye getoni tantina de daggooch gudda ata heecha beeto dannoo beetunon. Bare booto ta ciinana dannoo amo bi qaammona hini heecha no getka kegaatena. No goze maccooch, no bushiishooch, no akkabaabooch gaawone getocha guudda ta quya beeto. Ebiyana bullon andoona daakki getena taanommo ikki beeto. Guuddi wa'ina iboommo bi quye gaatena, no bullishi xaqqami, no woradoocho, no zoonoocho, amoocho xaqqami maso assaabo yecha ana. Andina rooquya ata beeto. Le wojjo tunet kubbo aalle gaata asho beemu hakkaanone getone. Shiijeebe no shiijerooch beemu hakkiyaache. Andin aano aalle na aano kuchete damba. Gojeb raggooch tumo tokketo hakkiyaache. Are daa Yero canannaqe nebbeto getone. Ebiye aaf gaachi quyehe, ebi geppoo mulona halle wojje danno beete, ashi kishoona shuunetina'o beetete. Eboosh and amoon boono aalle beeto, ashi kishoon boono aalle beeto. Ikkinon ay, gi inayni abalon shooye halle mixon boono kuximmona, yechimmona, no shooye halle choon no kuxitonay. Abon dirqon hakki beeti mixina okucce beetete, kaseloo kachi beetete. Ebich wotta ta milishoona mondabiya ana, wodde gizon, faason, gajaron, kaseloona tokka wodde no yecha woradoo bedda beshana beetona ta beete. Qaaqqoti beeto andum kaselo boono dukkim gizooch qaaqqoti beeto. Katini gooroon mocere becho ina nooch guuje ministereno Dokter Abiy Ahmed deebeti strategy yecha no, no shuuno get kaatto beete getone. No get ket kaato gemona, arooche kotta no shuuno shuune no gaawe no bedete, heete beeti kubbeno beetete getone. Wochi uumiyo gete, ወይ መልሶ ማልማት ማለት ነው። Wochi uumiyo gaawe. Economic gaachemmi kubbeno becheyon, arenin wotta kem machanooche, wochi uumiyo gaawe getone. No macce no beech wotta, gaaweto no geto wakkete. Wochi uumiyo mona, ebiye aaf noon hani heeno, woy noon heeno becheti kubbeno, no wotta gaacha chanooche, ando no becha no gaacha beeti kubbeno, yeshi anooche, 102 hektare nambon and wocha becha anooche, no uumi beeti kateno bi beeti qoodooch, no eboshin and uumi daqqon no beeton. ሳይት ላይም ለማየት እንደተሞከረው፣ አምናም ካቻምናም ከዛ በፊትም Anno bo tunaba besheti natna'ooch gaamini hinnoona wodde buchichon no dubbiye daqqoona barbare iibbeena odanetoocha bechiton. Hagooro areechi hinnoona dabbiyaaniye no beeto. Bechon becho baach tuniyaan beeta. Annecho tunaba aroye aaf becheto amooch shaggite immon odito gedda wode daqqon ciinnaniye no beeto. Aabicho no dubbiye daqqoona buchichoo becha kechi aabichi kubbo tuno bi hakkimmo gaata ciinooch no hakkiti hinno beeta. Deshkinda ciinoch hakketo yixene kishabedo becha wodi beeto tunoniye. ቻለውና በዛ ደረጃ ዘንድሮም ሰፊ የሆነ የተከላ እንቅስቃሴ አድርገን ተከላውን እናስቀጥላለን የሚል ሀሳብ ነው ያለን። Dubbiyooch gattoona shuunee beet shuunoo, kubbi gaacon tatoona digeneta shuunee beetone geto hakkee. Naboo, kitaamte macco geddi beet degoo, oogetot nemmona, baraqacha wotta, dubbiye tato geddi beet gijje degoo beeto tunono, digenooch hakket. Dafon, dambande dappa no beeto beete hittaroona yecha ana dambe. Kaabo keegommo beete aroo bedda ana yecha ana maada gutte saatooch waa ana. Awuddo bedda dappa ichama. Woyma wotta ashiro waa ana, ara gutto bedda hana dappa ana, ande beeton baqqa bechi bonemmo asaabo yecha ana taaro dappa ana ta beeta. Biyana, gubbicho na itto shoona ane egetena, bulli naana no shuune gaatena, no shoon wocha, bare shoo wocha no ciinana dappi ina ane egetena, kechi be mona no azana kina bet. Ikko kudda no mona, ikko naare daggo no bechi gaatena, no xaqqami no waradocho no shoo xaqqami geton. Emin yecha ana, bare shuuno halla iken dannon. Ta ciinna shuune gaatina, taanoo motta uta lobbi dabbi gaatina, hinaro guudo no ane gaatina gaami be gaamoche, ane be tanoche, are daggo gi ana kashoone, hakkiyonemmo yecha ta iqqidona ana, ana aro ta beeta. Xuggo orgixona, zamachoona, seeloona gowaxona, ebino bin bechito, xuggone. Na wode wota rubiyede goona tokkine. Ebitune qodo chando bem de goane gaata, an shiichi laanache jammari ina, zigijito gaddi ina, qaabbiya no bechi gaatana, biye beshe xiqimo dano hakkiyone getone. Ikkinon motta taana beeto andin, ane nao, boono diccimona kuchere, ibet mixina'o ne an beche ben nao. Bare mixo kuchane mixina'o. Halle mixina'o boono beche mo gaata. Gaawa gedon taabbeeta, indin shooto beete, waago beete, bibbero beete, no shewe halle mixina'o. Ibo shi anemmo gaata rowa moch, kemoch kuchiyache tegeton. Andin wotta kuxa, bi ano shuqa wotto becho hakiyache. Ebitu nemmona, ando wotte iniyen shoo gaalla xebbeeto. Buchiche aden o ebich qannoch 20 buchiche aade no beete noch dubbe daqqona gedona. Shaahiyochana tatecho tuna tate tatecho tuni anko chona tatecho tuna shaahiyoch wochi umi woye melliso malmat gette beet projektona no dubbe daqqona. Noochi dubbe inde qajachino katinon wochi umi wochi 2 million dambe biro bomiti kaato beete ebin yeshi ano kubbon wochi umi beeti kaato beete wochi no umi mona kubbe becho baatonon diddaron kojeti maceno beeteti shaahiyochana doye kexo hagochana xugge kexo hagochana eboshin beddanoche boochi boonochi as shuunechi kotona boonochi persento imma anoche no shuuni beeti kaato beeti qodooch ebin yeshi a 20 buchiche adio dambon shuuni a yeshi a no beeti kaato beeti qodooch ebina qoppiya bene no shuuna beki bedda hena ini becho we kubbe beche shuraro kottetoche ebi bedda beeti beche no mo beete beetono odito geddetone getone. Ebin odito no geddemmona oogirto heetona beetone biyaaf and heetona beet irton dubbe daqqona gaawucha yibbaata ana konjocho qaybeto tunona bechi dufo baatuni ambeta becheto amoch beddite beetmon xiisho qaaybeto tunon adur gaawcha shuunetone getu akke. Ebin no shuunemmona wotta amoy amoy beshi ana ikke gutta teppa 2 miiliyoone dambe gijjoone aroochi no kotito ebina becheti becheen o heeteemmoch no kotito beete ebino and heeteti becheen o ikke balla yixena gutte hektaaro dambe becheen oni aafi becheen on wocha heetetone getone. Ebich ando ebommi shuunoni gutte kaatona no shammamo getone ikkinnocha bechoon aafi no qaabechino no ambeshit kubboon tatona gaachebe tatona heetebe hamone. Guttinnocha wotta wodde gaaco immi beeti becheen on maayoch tune beeti becheen ona ando hini shoye daggoch ayyere hinneetachona gaawe hinneechi becheen on gamichi bechi be hamone. Ebinand adur adurono bechemmi wonta kotiti ikke awudde tappa uuche miiliyene buchichoone no bechochi qannito getone. Becho baach tuniyan beta becheton shimu ando kuppita dabbiya beddimo tunemmona hagoro beshayinnona andre buchichon bechoch buchiche qannayoche kota giibet qiicco Gimbi dubbiyooch gaaweto tunonon ciinoch hakkete. በዋናነት የደን ዘርፍ የሚሰራው በደን ልማትና በደን ጥበቃ ዙሪያ Indittinona no dubbiyooch woy no kooree kixooch beet shaahe quxona shuunee beet shuunon cinnimona shaahe quye guudona ebommono kubbi gaaca gaacon shaahe hinnoona quyona guudiye toommooch koonjo geddi shuune toommooch danehe. Kubbi quyoon tuneba uummiye guudoona gaawe gaace shuuneena'on shuune toommooch danehe. Andotta moocere buchiche beche shuunoona yeshita gameni shuune toommooch danehe. Ebina ubbe xuggoochoona wodde shuuraaroon geddaabeeton. Ikke ikke buchiche aadooch no ciini gasa aara ucha beddimmina'o beeteete. Ebi buchiche aadeena'och gamini haddech buchiche qanno giibeet. Dabbimi yoochi shuunoona beche shuuneena'on shuuraarimmo noone iya gaba shuuraaro geddaabeeton. ሰፊ የተከላ ስራ እንሰራለን። Barbare projectoono kociteena barbare degoomi beeti taatecho tuniyaani Naabu getebeeto beete. Eboshina kocita gaawucha quyebeet mo beete. Ando shaasha keejje diddaaro dambena'o ebina kocitino beeto tunooni bekkibeet mo beete. Ebiye baroo illa and arooch aafi beeton heeto ikkoone wotta kubbo aallemmi beeti xaa'eno wotta kubbo nagero illa no hin andi beeti shiijero no waane quye hegatone. Ebich andi no no dubbiyoona gutte taatech buchiche aado qannayito taatoona gatone, dubbiye taatoona projectoona degiteena gutte inde xaa'ooch buqqe kosho beete. Itto ammicini toommoon ini agella bee mixuggooch beeto beeti buchiche aadeno beeteete. Baraqacha yiirona ayeretachooch tunemmi buchiche yaroy maachi maamoocho gaacimmi michi yaroon bechooch giibeeti shuuraaro beeto tunoon digenoyich hakkete. Buchicho qanno qaawi. Buchicho no qannimmoona gutta keejja kaatoona gedana. Ikonomi gaaco immibeeti mixino beeteeti. Shaayochen ikonomi immibeeti gaaco beeti mixino, ciido beete, baarzaafo beete, giraabilo beete, ebinooche ikonomi gaaco ciinnimoona boona shota boona eeno shaggimoona kemma gaacha no maccenoo wota aroona boona shadde beeti kaatto beeti qodooch emi sha'anooche, kuppe shuuno no dubbe daqqoono no shuunabeeti. Buchiche aadeno wota hadur hini beche gooroch gaawuchi shaggite tegatone. Ebin no ciinnemmoona, kya uddete pa uche miile no dambe buchichon hadur beche mono niyan noito. Ebiche hini zerfe buzu gete barbare gaaco. Yiirooch baatu ni ambetena, wee shooye ayere hinno quyo baatu ni ambetena, gutte gaaco imbe gatena. Gaawe yarechi avocadoona maayooch tunemmi beche no bedayena. Ikke miile no dambo arona yeshiya no qannayito beete. Ebi anda dur no qannayiti buchichooch wotta xaa'o abiche no bechemmo, abiche no hetemmo ibeeti mooni yecha noo amma beeto beete. Kubbi gaaco woddoone. Gimbi dubbiyooch kubbi beemoona bootunita, diddaaroona kocita shuunebeeti macce kuteena'o woddeena'one. Ebino kubbi dabbiyooch, dubbiyo hammibeeti shuuraaro beeto tunoon digenoyich hakkete. Dubbe daqqoona kubbon ciinnimoona, ebiyafiya and macce meeto haddo daakkin buwa beeto. Shawo daakkaache macce haddo meeto qemiqemon, qemiqemon daakki beeto. Gin kubbo beeto beeto. Emin ciinnimoona, ebin amo qaawihe, diddaarino koco qaawihe. Diddaari no kocomoona men diddaarino wotta, kubbo no quyeheete, aro beeti mooyino no gaacheheete. Ebin yeshimoona, na dubbi daqqoona shaasha keejja diddaareno beeteete, kubbon yechiti no beeteete. Shaasha keejja diddaaro, ebi diddaaron kocibeeti taatecho tuniyaani projectino beeti. Shaayochen REDD Plus beete, CRLF beete, Naabu beete, GIZ beete. Ebin bulla yesha inooche no kocimoona, ebi ashir hume dambe goche qeechino, ebi shaasha keejja diddaaro yesha inooche no kubbo bonquye to kaatto beete gedone. Bonquyemoona ebi inditino Gimbe dubbiyooch beeti shaahe meete woy hektaaro no wochimoona, ye hume hektaare dambo ebi maccono quye ino beeti kaatto beete gedone. Ebin quyehon gaachehon, quyehon gaachehon, ebin no quya bee kaatto ni yesha'anooche, ebi aaf non yaani en on boono quye bee yaggiti kubbeno'on wotta, no quya quya boota no bushooch no imoga gaata, amage maci gayo geten beeto. Wotta tuniyaano. Kubbon quyo gaa ya quya quya nooche taqiti gata mo cocolla kure gaten moomon. Ebi qo ebi qaawiyaano gatan. Ebi ama gato qaawaane kubbon quya no gaachacha wotta no busha bushooch gaacha immo qaawi. Andi shaahiyoocha shaasha keejje diddaaro koceteno to macce kutoone. Tugduggooch kubbe gaxooch beeti maccoon degetenane and echa no mona. Beteley hini kubbo kasalo keche agbaabaalo dafaa aallebeeti moo beete. Ebino bi aallebeeto hamunane, hini bare arooche gamiyo dana beete beetonane. Ebich and won tegeteete wodde projectino no ambeteete REDD Plus geta beete, Naabu geta beete. Ebina kociteena kubbooche kasalo kubbon aalli ina. Ikkonomii gaacoo danoo yaachi jeerooch wotta, baree gondee hayiboo koti ihamutoo net goodooch, arooch yegilloo kotiyoona, arooch kubboona echeet bunee bechoona, kubboon echeet kubbeenoon heetoona ibeeti hinnoona, kuppi anoon maa beetoo beete, eboon dishuunee beeto, ta macceenoon yesheetana bi shuunee beeto. Ebi shuunee beetooch, and tunegaata, maccoo andoo shalligoon gaamichoona, kubbe toomooch beeti mooyon, amoy shiichi ciinoo qaayo geton illa, kashoo kaachee beeto kubboone, kubboo alle gaata kashee kashoo akkiyaaje. Kubboo alle gaata, kubboo alle xaa'ooch bekke beeti ambambee hayiboo beete. Agbaabaalli, gooraalli aaboo beete. Gooraa amihoo wakki. Ebich, eboommi moon maccoo andoo kuppi ina. Becheetonoo, and bat becheemmonoo. Aafi becheetonoo, taatoona shiimee gaachoo qaayihe beeti moone beeto. Waan beet kuxoo, wee beemo, wee aalloon kubboo allaga ta gatoon. Beemo akkaanoon kubboo allaga. Wonde ta gattamon, indoo noochi kabachoo baach tuniyaan beetana, agetee daqqoona, gudee daqqoona tuneba, kubboo allaga beemo akkayaano. Ebich damba beet kuxinoo, tuneba desh beet kuxinoo, dannoon quyo gaawi. Galletiyaan beeti achemmo, ini goye kooree gechi shuunee qoppechinoo beete. Ogetommoon koonjoo mi ina, no deg beddemmoon dubbiyee daqqoona, no deg beddemmoon yamoona giddiheete. No wottabon no gettommoon ebshahe bejeto, qaawihe boonosho, ebshahe bejeto, no gubba getaanoon, daggaa no getena, boonosho dabboo geddi beeto beete, and boommon kuppi ina, and katinee goorooch becheyooch geemmonone, and oppee qannee shuunoo, shiichi qannee shuunoo ciite geto akkeehe. Ebich shuunoon no geem goodooch beeti, desh beeti, xuggooch beeti, shuuniya dechoo tuneba, xuggee maccoo, gaawe gallaamee shalligoon andoo gaamichoona, ebi shuunoon guphi bi amgaata, yaaw daachechoo tunehone beeti shalligoone ta waana beeto. Shaasha kejee diddaroo beeti maccee naayinoo geton. Maccee naayina'oona, aro beet ukkureena'oona, boonochi dannoon quyo gaawiye, boonochi kashoone. Yaach barbara gaace gaaceena waa beetinone. Gaace gaacoochino qoodiyoochino tookki giiyemmonone. Wotta no kashoo aroo ba shaddeemmone, no beemo shaddeemmone. Ibeet kaattoon yechiyemmo qaawiye geton. Gubboona yesheti moochina, gubboonilla wodde kaallooni no ciinnemmona, ebiya aafi bi beetooche shappi bi amegaata, maachi showedi degoo beeton. Shappi bi amega qocaache beetooni karbiyoon diqqeto gette beet mo beete aroon daakki bi amemona, maachi showeeno bejetoona deggeete, maachi showeti gaannoon deewaakkiyone getone. Ebich wotta and no beeti dannee shifaanooch gaawuchi daakkoono qaayi beeti wochoone ta beshiyo. Mocare kitaamitoon halloona mocare dukkoon dufno beshemmoch, nooch beet giidoon gijjoona ariyoonoon ikkoochi shuuno qaawi. Ebino no ubbiyoona qalli qelloona no gabaati gaata, shuuno ubba kica showoon wodiimmo bi tunetooch daakkee qiiccoona degoona no aane quye. Bi gaacoon no heebeshoon arii mualla yaabe. Kubbi quyee qoco daakkiibe bi hammemmoch, becheetoon shiimoona becheemooch giibeet qannoon ciinnemona. Gimbi dubbiyooch hamoona no qannayit qannoon becheto ciitoon bare kaalloon bare qannoon wotta danehon. Diggebot. Achi biye woi hake o kakajeta. Gimba chingala, akajeta. Gimba chingala. Shima yoto mogu fatoshai. Biye buta ibe titamulo. Gimba chingala, akajeta. Gimba chingala. Akache biye wohi be mo nakacheta. Toki be sharate mi wohi hake hota. Akache biye guta. Akache biye guta. Gimba chingala. Machayu tayore amo bichaleshe. Gimbacho wane shijanare shigabeshe. Menkela chikabawushe. Menkela chikabawushe. Koni bitushe. Gimbacho, gimbacho, gimbacho kela chinacho. Gimbacho, gimbacho, gimbacho geji nacho.